Halo olgeta, nem bilong mi Bubu Erik. Tude mi amamas tru, bikos mi stap wantaim yu. Larim mi ritim wanpela naispela stori long yu. Bilum bilong Meli. Long maket i gat planti nois na planti manmeri. Ol i salim pis, kaukau, buai, na ol arapela samting. Meli i gat liklik tebol bilong em. Long tebol, ol naispela bilum i hangamap. Bilum bilong Meli i gat kala bilong renbo. Sampela i gat mak bilong pisin, sampela i gat mak bilong snek. Olgeta meri long ples i save, Meli i wokim nambawan bilum. Ol i strongpela na i nais long lukim. Wanpela de, wanpela turisman i kam. Em i waitpela man, na i karim samting bilong kisim piksa. Nau em i wokabaut na lukim ol samting. Em i kamap long tebol bilong Meli. Ai bilong em i op bikpela. Wantaim em i tok, "Wow, these are beautiful." Em i holim wanpela bilum. Bilum i gat kala bilong solwara. Em i tok, "Dispela i nais tru. Mi laik baim." Meli i amamas. Em i salim bilum na i kisim mani. Em i ting, "Gutpela, nau mi ken baim nupela laplap bilong pikinini man bilong mi." Liklik taim bihain, turis i kam bek. Pes bilong em i no amamas. Em i kros. Em i kam stret long Meli. Em i tok strong, "Bilum bilong yu i bruk." Em i soim Meli. Wanpela liklik hol i stap long arere bilong bilum. Meli i kirap nogut. Bel bilong em i pen. Em i save wokim gut olgeta bilum. Em i no save mekim mistek. Meli i konfius, Meli i konfius. Em i tok, "Sori tru, sori tru." Em i kisim bilum. Em i lukim gut dispela liklik hol. Em i no bruk nating. Em i luk olsem wanpela samting i bin stap insait. Em i putim liklik pinga bilong em insait. Em i pilim wanpela samting, pepa. Em i pulim i kam ausait. Em i wanpela liklik liklik pepa. Ol i foldim gut. Em i opim. Pikinini man bilong em i raitim samting long en. Em i droim wanpela hat na i raitim, "Mama, mi laikim yu." Meli i lap, na wara i kamap long ai bilong em. Em i save tru, olsem ol tumbuna i tok, pikinini man bilong em i save haitim ol liklik tok insait long bilum bilong em. Em i laik soim olsem em i laikim mama bilong en. Em i soim pepa long turis. Em i tok, "Dispela hol i no bilong nating. Em i karim wanpela tok insait, wanpela tok laik." Turis i lukim, na pes bilong em i senis. Em i no kros moa. Em i smail. Em i tok, "Sori, mi baim narapela bilum." Em i naispela stori tru. Lukim yu gen. Gutde nau. Bye bye.